Montes fondos, valles neblinosos, orbayu y un ambiente máxico ye lo que s'alienda na vieya Asturies mientres l'inviernu. Foi n'avientu 2021 cuando decidimos que ya llegara la hora d'amosar al mundu la nuesa forma de captar toa esa atmósfera en forma de música. Asina que cerrámonos tola banda nel nuesu local d'ensayu de Río La Piedra, nos montes de Blimea, y entamamos a investigar y a xugar con músiques bien antigües, d'eses qu'entá pueden sentise nel oral de los montes o les aldegues. A la primer tema titulámosla L'Aremu n'honor al macizu central asturianu, el Aramu, que hai quien diz debe'l so nome a una deidá gala. Sea ciertu o non, ye un llugar llenu de misticismu, onde pueden atopase dólmenes, finxos y otros vestixos de cultures primitives. Na falda la sierra atópase amás l'aldega de Cortes. D'ellí vien esta vieya danza recoyida pol investigador Xosé Ambás y que nós igüemos añadiendo les atmósferes de la música New Age y que entemecimos con otra pieza tradicional d'orixe lleonés, llamada La Diana de la Sobarriba, con un aire que nos recuerda a la música tradicional del Mediu Oriente. Irish Fleadh ye la segunda tema del nuesu senciellu. El so nome vendría a significar folixa irlandesa, porque fleadh ye la forma gaélica na que los irlandeses llamen a lo que aquí conocemos como romeríes tradicionales. Esta tema foi aparente para amosar la versatilidá de la nuesa música y crear un set de tres tunes o pieces tradicionales irlandeses al estilu folk rock de los 90, que recuerda a bandes como los canadienses Leahy o los duelos de vigulín del show Lord of the Dance. Pa la banda, esti foi un proyeutu bien ilusionante, aunque modestu pola falta de medios para facer de L'Aremu una producción verdaderamente profesional. Les grabaciones tomáronse nel nuesu local d'ensayu y l'amiestu y masterización foi llevao a cabu pol nuesu amigu Adrián Fernández. Podéis atopar esti primer senciellu en toles plataformes dixitales y tamos trabayando ya nel próximu.